«Интеграция» нима медводдза шӧрин воссис Сыктывкарын. Сэтчӧ быд лун вермӧны волыны вермытӧм челядь. Кӧджпомса интернатын пансис найӧс велӧдӧм. Паськыдджыка водзӧ мунысь репортажын. Цветное, да? Молодец, молодец. Соберись. Юклыны кӧлуй, мыськыны джодж, песласьны. Таӧ велӧдӧны вермытӧм челядьӧс быттьӧ оз и позь, но тані та могысь вӧчӧны ставсӧ. Тшӧкыдджыка татшӧм ныв-зон пыдди ставсӧ вӧчӧны мам-бать, а ӧні кольны лун кежлӧ найӧс позьӧ торъя уджалысьяскӧд. Для нас открылись огромные возможности у детей. Миянлы воссисны ыджыд позянлунъяс, челядьлӧн зэв ыджыд ворсан жыр, узьланін, торйӧн сёйӧны, тайӧ зэв бур. Налӧн лоины жыръяс, кӧні велӧдӧны уджавны. Асьныс вермасны велӧдчыны пусьыны, мыйкӧ пеславны, пелькӧдны, кутасны нин тӧдӧмлунъяс сетны. Татьяна Лакоташ отсаліс дасьтыны мукӧд мам-батькӧд ворсанінсӧ. Сылӧн пиыс волывлӧ нин лунся группаӧ, но водзын серпасыс вӧлі мӧд. Ӧти пиыслӧн унджык позянлун велӧдчыны да вӧчны олӧмын коланторъяс. Интернатын «Интеграция» шӧрин кыпыда восьтісны шылада номеръясӧн. Вундісны традиция серти ленточка и мунісны экскурсияӧн группаястӧ. Комиын татшӧмыс ӧти. Восьтісны шӧринсӧ «Сопровождение через всю жизнь» федеральнӧй программа серти. Странаын татшӧм иныс сизим. Эта программа нацелена на выстраивание доступных возможностей для Тайӧ программаыс индӧма став тыр арлыдтӧмаяслы, и мед и вермытӧмаяс вермисны гортаныс мам-батькӧд мыйкӧ вӧчны. Программалӧн эм нёль туйвизь. Ӧти на пиысь — лунся шӧринын олӧм. Коми Республика миян видлан уджтас. Быд лун челядь кутасны сибӧдчыны велӧдысь, логопед, психолог, инструкторъяс дорӧ. Воспитательяс тшӧтш босьтчасны уджӧ. Реабилитация индӧма сы вылӧ, мед челядь велӧдчисны мыйкӧ вӧчны олӧмын. Открытие центра дневного пребывания — это Тайӧ шӧрин восьтӧм семьялы отсӧг, сынӧд лолыштӧм. Мед мам-бать луннас вермисны кольлыны кагасӧ. Сылы сетам реабилитация. И та кадӧ найӧс вермам могмӧдны уджӧн. И найӧ вермасны мыйкӧ вӧчны буртор, мукӧд челядьлы кад вичмӧдны. Лунся группаясын челядьлы котыртасны узьӧм, витысь вердасны и ставыс дон босьттӧг. Мед веськавны шӧринӧ, колӧ йитчыны Кӧджпомса интернаткӧд.